Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waangalizi watukufu wahe mbawa ya matangazo yahe gouverneur wahe shisiwa sha Ngazidja. Ye namna mridungao en direct heze mbawa za matangazo zahe gouverneur, ngaridjihundrao opvale ya Mrodju. Pvanu kayao usiku wa leo, ambassadeur wa Arabie Saoudite, Docteur Antallah Ibn Zayed Al Zayed, akahudja. Ndio muhimu wahe ziara, ambassadeur ya. كنا بعد سعادتكم نبي نعرف أهمية هذه الزيارة وهدفها. والله، أول شيء هو اللقاء الأول، وحبيت إني أتعرف عليها عن قرب. ويعني، إن شاء الله، راح يكون بيننا لقاءات أخرى وورشة عمل إن شاء الله، للعمل على، إن شاء الله، تطوير النقاط اللي تكلمنا مع الحاكم. Wambo, hii handani nde visite ya mwando ya courtoisie ya wasoma mheshimiwa gouverneur, na wakusudia wadji wadjulane, wambo Mwenyezi Mungu ke hosoni iho, washinde wake mionano yasa tsena ya développer ze nukta kwa wazidishe omoni iho, inshallah. Nafikiri ya wamba bi ze nukta wa. Demain, inshallah, mwendeleo usoni wa. هل الحاكم يكمل يجيب على هذا، أنه هل يمكن ذكر هذه النقاط؟ فالحاكمة رد وقالت: ما يتعلق بالحياة والتنمية والتعاون. نعم. والتعليم. Nomsomo tsena kama ndo mdjuwe tsena, inshallah. شكرا. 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 شكرا يا مدام. في أمان الله. في أمان الله. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waangalizi watukufu wahe mbawa ya matangazo yahe gouverneur wahe shisiwa sha Ngazidja. Ye namna mridungao en direct heze mbawa za matangazo zahe gouverneur, ngaridjihundrao opvale ya Mrodju. Pvanu kayao usiku wa leo, ambassadeur wa Arabie Saoudite, Docteur Antallah Ibn Zayed Al Zayed, akahudja yalaulie muhafidhwati wahe shisiwa sha Ngazidja, bibi gouverneur Sitti Farouata, ardjuha ba aluha shimanga visite ya courtoisie. Donc, ili haudja yamlaulie ya uhusu ze relations zitsanganyao Arabie Saoudite ne Comores. Ne mahaba yafungatsa Juzur al-Qamar ne Arabie Saoudite. Handza ridjuwe madhumuni yahe ziara zahe zi. Madhumuni yahe ziara handani, hudja ambassadeur, balozi wa nyumeni harimwa lesiwa, harimwa entsi, ka hususan tsena nga harimwa lesiwa, alabu yo hudja hadja fanya, hadja rilaulia, amba shimanga visite de courtoisie. Yapvo ridjulane, yanidjuwe, pvangu nimdjuwe. Baishika ya wandru wala wadja, baishi wadja wanyumeni, sha ngwadjuwao ze ndrongoo za ze hazi wandru wafanya, harimwa lesiwa, harimwa entsi, ngwaonizo, yapvo hwenda wadjuwe, wola mndru yo, ndo kaya wadjuwe mwanadamu ye sura yahahe, ne ze ndrongoo za wadunge, zile mwananya ya kabala ya handisa, waendelee na utimizi, ize ndrongoo ikao ndo wandru waishiliana, harimwa ze hazi. Iyo ni madhumuni ya hadja dje rionane handani, nde ndo wonana kimastehi, yanikeze heshima zahangu, wangu nimnikeza hahe, nde kidhwamana yo ndrongoo ya kawaida ya madhwamana. Iba ngedjo kiri wonese mbapvi ze nukta mwazitwalia mbapvi mna nuhani? Ze nukta rahezamba pvanu nde maendeleo yahe lesiwa. Ha ujimla, randzi unono, randzi malezi, randzi le ombasa uha wahe shisiwa, ye namna hindri ni wadjoshinda wandrisaidie, ripvwe ngao. Aridjuwa ndo kaya wona funvu upande wa mwana, harimwa unono, wontsi djuvani, yapvo wanu leo tsi handani na tsi ndo nono bahi, sha nde maendeleo yahe le entsi, wandru ikao, wandru warisaidia hakuu, yapvo hodja wadja wameza Ngazidja, pvo rio Ngazidja, iyo ndrongoo kawaida. Aridjuwa ka izo zidja tsena hala mushiliano wahe rais wahatru, Imam al-Ghazali, ne ntsi yahao, ne rais wahao, ye mfaume wayi, ikao ngwana mushiliano mwema, ne yahe mikataba yahe omwishiliano heze ntsi zo mbili randzi azali, ikao zendelea ngazendo no, o ndzia mvuu no saidiana hakuu hakuu ha mastehi na mwishiliano na Madame la gouverneure, vous avez reçu l'ambassadeur de l'Arabie Saoudite dans votre conseil. Et nous voulons savoir quel a été l'objet de cette visite. L'objet de cette visite, c'est tout simplement une visite de courtoisie. Une visite de courtoisie en tant que diplomate nouvellement installé dans notre pays et particulièrement à Ngazidja. Je pense qu'il fera la même chose dans les autres îles, mais c'est tout d'abord de venir nous voir, se connaître, faire la connaissance de l'un comme de l'autre et tracer un peu, faire un schéma de ce que sera son accompagnement sur l'île de Ngazidja. Et quels sont les points que vous avez évoqués dans votre rencontre ? Les points que nous avons, nous en avons un peu débattu, mais comme c'est une visite de cérémonie, on n'a pas beaucoup parlé de beaucoup de choses, tout simplement sur le développement de l'île en particulier. Et nous savons tous que l'Arabie saoudite n'est pas un pays qui vient juste d'arriver, mais c'est un pays qui nous accompagne depuis longtemps et qui touche des mains comme ça nos inquiétudes, tout ce qui est développement et ce que nous aimerons être. Donc, il est au courant, l'ambassade comme le pays, ils savent comment évoluer les Comores, faire évoluer les Comores. Je vous remercie. Merci. Voilà, nifanya interview. Waangalizi watukufu wahe mbawa matangazo ya gouverneur wahe shisiwa sha Ngazidja, ye namna mwaka udunga interview ya muhafidhwati wahe shisiwa sha Ngazidja, bibi Mhudin Sitti Farouata, akaweleza ukaya inu visite ya courtoisie, ye namna rujwanda luha shimanga visite ya courtoisie, c'est-à-dire que oui, le ambassadeur wa nyumeni yakaudja hau remplacer e ancien ambassadeur uko udjulwa hele dzina la Hamad ibn Muhammad al-Hajuri. Monsieur Hamad ibn Muhammad al-Hajuri, wede ambassadeur sortant. Donc yakaudja leo harumwe visite ya courtoisie inu yadje yaonane na muhafidhwati wahe shisiwa sha Ngazidja bibi Mhudin Sitti Farouata, yo uparwa Docteur Antadha ibn Zaid al-Zaid, wede ambassadeur wa Arabie Saoudite wa nyumeni, yakaudja leo haudja yaonane na muhafidhwati wahe shisiwa sha Ngazidja.